ຄວາມຮັບຜິດຊອບໃນການລົງທຶນສໍາປະທານຂຸດຄົ້ນຊັບພະຍາກອນທໍາມະຊາດ Ngaq dui laf-eu mirkhanq nymr-aq, yawmyaq jaev-eu gardzaq janrmuiq leu. Aqmarni ngeur nan, ໂຄງການກະສິກໍາ aqbawkaq, mirtsaq uqmov-aer arpoeq baw-eu jeq duq, miqdzaq dov-eu jeq janr, garma, myawqganq mrdov jeq tsov, ghaer nae yawqjeq yawq. Aqgeu ghaq-eu mirtsaq khoeq maqaer, mrmyawq mrkawv tiqjeq janr mawfnya-aer ngeur nan, ngaq-anr nae sanqpaq sanqma garkawv kharngeur durni, mirtsaq partsanr lar yurkhof-awr nae taerkhof ni, aqyawf arpoeq-aq bifkhof naeq. Aqmar ngeur nan, mirtsaq partsanr arpoeq, nyirkanr tsov arpoeq ghaer nae, kaoq kadzar kharpoeq durni, aqgeujeq ໂຄງການ pyur paeq-aer nae mrshar khoeq, yawqjeq nav-anr nae gha janr tsaq jir-eu heulaer jav nga. Mirtsaq arpoeq, nyirkanr tsov arpoeq ghaer nae, kaoq kadzar arpoeq maqaer, gha taeq tsoeq naeq, jawrduq jawrgar caw naeq-aer nae bijawr par-eu laf, zaqmiq zaqyo mrdzaq khawfdawr gar, aqyawf yawoer durni laf, maqngeur nan, muiqdzae paw, myaqdzae paw laf laer, yawtsaq tsaq-aer gha taeq tsoeq naeq. Mirtsaq ngaq-euq arpoeq gha bif, mirtsaq uqmov-aer poeqbaw jeq-anr duq-eu arpoeq gha bif, paqsiq gha dov, sawqghaq janr-eu arpoeq maqaer, khoergar nae aqjeq jeq ກົດໝາຍ garkawv kharngeur durni, gheurlav mrzaq ລັດວິສາຫະກິດ maqaer, ບໍລິສັດ myawqganq tawqshar-eu, ngaq dui lafkhoer-aer ghaer nae ຕ່າງປະເທດ tawqshar leu-aq, gardzaq garkawv-anr nae maqbi laeqlar ca-ir ni, yawcaf yawnyuir-aer gha dawr khmq-ar. Ircuf yawcaf yawmuiq muiq-aer gha dzerdov, uqkhoeq daeqlaf leu yawmuiq muiq-aer gha dawr khmq, khaqlaer maqbi dovlar gha janr, tersar yawcaf yawnyuir ngeuqler leu yawmuiq muiq-aer lavshuv lavluiv ghaer nae duqpan laf laer garkawv-anr nae gha janr, pyaev pyaev laer laer maqghae ni, mrmyawq mr jmq-aer yawmuiq-aer gha haw cawq naeq, aqlav banq, myawqganq dzarganq, ghawrshawq ghawrmawr-aer nargawr maqbi anr ler-eu ghaer nae ghaq shiq jmq-aer, yawqjeq yawq-ar gha banq nga. Heulaer ລົງທຶນ nae mr jmq-aq, yawtaf-aer pyur-iq gha bif, mirtsaq partsanr saqkhav lawrkhmq lawrgawv gha lur sur, zaqmiq zaqyo bidaef muiqlar, lof khmq dawr khmq-anr nae, ໂຄງການ gar nae haeqtar javleu, aqkar ba keuvni bimyaq lanqlar. Gha haw yamq gha daeq tser ghaer nae, maqtsaq leu armyav kawv jav laer, saqkhav mirtsaq uqduq tsawrhaq-aer maqaer, yawbae dawqnaf khar naf taq-eu durni, gha lof khmq nga. Gardzaq ໂຄງການລົງທຶນ nae arpoeq baw jaeq duq leu, kharaer durni, maqjanr jmq-aq heulaer nga. Haeqtar duq gar nae tawqdov-eu, khoertav paw tiqjeq maqdaeqkaq, ardzaeq tawqkanr dzeur, gardov caf, ghaer nae zaqmiq zaqyo pu tsawr, garma irlar can shaqghanq dovlar. Garma cawv-ir-eu yawkawr, zaqmiq zaqyo naer garma tiqkanr can taf-euq, yawmuiq-aer maqlof khmq, irlar can yawlaeq dovlar nya, lor tanqtawv laf laer, ghaer nae yawcaf yawnyuir, jaqlaer pawnae dov-ar nya. Urcuf yawcaf ສານເຄມີ keuqleu, maqlavshuv maqlavluiv leu, lawrkhmq lawrgawv-aer paeqka-ir nae, daema mrzaq, zaqmiq zaqyo kaoq khardzar, lawrkhmq lawrgawv yawdaef daef jaeq-aer cawv-ir, ghaer nae tsawr ghawrshawq ghawrmawr nargawr dovlar, dawqpae jawr jmq-aer ໂຄງການລົງທຶນ nae garkawv nae tsaqjir-eu ngeur law nan, ລະບຽບກົດໝາຍ aer nae gha janr-eu, zaqmiq zaqyo bimuiq-ar-eu, ghaban mrdzaq khawfdawr-eu yawqjeq naf-anr nae yawmuiq-aer gha lof khmq, gha haw cawq, ngaeqcawq ngaeqdzoer, khoergar nae gardzaq garkawv yawmuiq-aer zaqmiq zaqyo-aer aqcawq aqtaer nae-aer aergaq-ar nae gha bisiq jir, tiq ghaq durni nuima ghaq-aer, khoergar nae ລົງທຶນ nae ghaq, saqkhav mirtsaq, urcuf tiqkawv lof-aer nyoerjeq ni bijav lar aqkar ba keuvni,